Ihwo Urhobo mẹ wa do, ekpako mẹ mi gwe obo nọ, oma ovwan na vwẹ ganọ. Ẹhẹn, kirobo wa riẹn mẹ phiyọ, mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ rẹ ovwan, oyono, aye rẹ uwevwi orọnvwe, Christy Ọghẹnẹnyerhovwo Happy Igho Umukoro. Nonẹna me guọnọ ta kpahen ekuakua yẹrẹ eranvwọn ra mrẹ vwẹ evun rẹ uwevwi. Ekuakua yẹrẹ eranvwọn ra mrẹ vwẹ evun rẹ uwevwi. Things that can be found in the house. Ọrẹsosuọ, me ka tuaphiyọ vẹ ekuakua ra mrẹ vwẹ otọ uwevwi. Things that can be found in the parlour. Ọrẹsosuọ, agbara, chair, yẹrẹ egbara, chairs. Ekpeti ughe, television. Imẹjẹ, table. Akpanure, stool. Urhukpẹ, light. Ekpeti ujirame, refrigerator. Uko, cup. Ekpeti ofreta, radio. Ẹbe, books. Ujuoma, fan. Amwa re vwo rhurhu unurhoro, curtain. Ẹbe rọ ghwẹ iyẹnrẹn yan, newspaper. Ọvakpo, window. Ẹchẹ, door. Ame, water. Isabatu, slippers. Ukọkọ ọghọ rẹ ota, telephone. Me guọnọ ta kpahen eranvwọn ra mrẹ vwẹ evun rẹ uvun. Things that can be found in the room. Ọrẹsosuọ, ehwa yẹrẹ ukpe, bed. Urhukpẹ, light. Ujuoma, fan. Iwun, cloth. Itawọre, trouser. Umuagada, pant. Isabatu, slippers or shoe. Ekpeti emwa, box. Ughegbe, mirror. Idoro, wardrobe. Umuaya, belt. Urhukpẹ obọ, lantern. Amwa ehwa, bedspread. Ere yẹrẹ odjiko, mat. Ọchuyovwi, pillow. Amwa rẹ ọchuyovwi, pillowcase. Ikolosha, foam. Ekpu or ikpu, bag or bags. Ori, cream. Uhunrhu, medicine. Eranvwọn erhọ, earrings. Orọnvwọn ọhọre, necklace. Me ka ta kpahen eranvwọn ra mrẹ vwẹ asan ra da họ. Eranvwọn ra mrẹ vwẹ asan ra da họ. Ọrẹsosuọ, ame, water. Ọdja, soap. Ori, cream. Asan re de kpiravwọ, toilet. Ugogono, bucket. Ọhworhakon, toothbrush. Ahworhẹ, sponge. Ọfẹto, comb. Ọtorame, water heater. Ọvakpo, window. Ukpasha, towel. Me je ka ta kpahen eranvwọn ra mrẹ vwẹ ukoni. Eranvwọn ra mrẹ vwẹ ukoni, things that can be found in the kitchen. Uko yẹrẹ iko, cup or cups. Omoze yẹrẹ imize, plate or plates. Ukuta, that is, ukuta ra vwọ nọ irhibo, grinding stone. Ukuta ra vwọ nọ irhibo, grinding stone. Evwẹrẹ yẹrẹ ochẹ, native pot. Irhibo, pepper. Ughwaka, salt. Utita, onion. Uriẹnriẹn, long spice. Irhibọvwe, tomato. Erin, fish. Ufi, rope. Esiso yẹrẹ isiso, sack or sacks. Igari, cassava extract. Irosu, rice. Esha yẹrẹ ire, beans. Ọnẹ, yam. Ikpekpeduke, potato. Ikpekpeduke, potato. Utujoro, scissors. Agada yẹrẹ ọpia, cutlass. Irhe, woods. Irhe, woods. Urhe, wood. Obere, basket. Evwri, oil. Amisagwe, groundnut oil. oyibo, sugar. Emamọ, fruit. Ẹbẹre amwa, rag. Ọsete yẹrẹ ekalaka, breakable plate. Ikara, bread. Ukujẹrẹ, spoon. Oze ra vwọ hworhẹ abọ, wash hand basin. Ufi urhukpẹ, electric wire. Esiso, sack. Ugbuna, matches. Etinẹ mi di kuẹ uyono ri nonẹ phiyọ. Ẹdẹfa a ka mrẹ rere a ta kpahen uyovwinrota ọfa. O di vwo nọ wọ sa nọ vwẹ, e je yono Urhobo na, rere e vẹ Urhobo rẹ avwanre na, o vwo je ghwro-o. Urhobo e, orere ivie sa o. Mọnẹ Urhobo mẹ na o, orere ivie sa, Urhobo kokore ọgbare. Urhobo e, orere ivie sa, obo rẹ Urhobo je vwe na, asọfa je vwẹ ọtiọye. Ẹdẹfa me rhe akpọ otọ rẹ Urhobo me wanre. Urhobo e, orere ivie sa o, arioma. Urhobo ọvuọvo, Urhobo rẹ avwanre na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọsẹ mẹ vẹ ọ rẹ oni mẹ na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọshare mẹ na ọvuọvo. Wa do, a mrẹ kẹ siẹfa o. Me vwẹ ẹguọnọ ovwan kueji.